2 2018 August, Parai Sumnai, Mister Muabui lu, Women Society mai, Mission Jang, meng bamme. Chara riu sui bamsai, makum ni makum na so mon ni Mission Jang tata raleng, budget dampa ra kam bamme. Mission Jang na, chapum pipa jat chiu changam kam sai, aliu kadi, aliu church hai, Mission Church thiu mirabo-e, aliu Mission Society thiura jam na, thainai di, meng ji bamme, chalu ma bamme. Mister Muabui gu church chang kida lu, meng ma bamme. Hallelujah. Haina sai, 2018 August, yangtung sum. Thainai, chara na chalu sa mai di mara si niu ha, marang kalu kum jameng kam mui ja kam bamme. Pasai, pasai di du. Hadi ju chara na lu sa hai sai, makum makum di ba jai madam jali talan, talan di bamme. Yu, yu. Hello. Hello. Hai. Nson yang tala, pung di de beting kitang mine. Kitang sa mine, mini sini roi mine, matang hello. Ting de lu kam mo. Ntanya siwak tilo, ntanya siwak tilo, ketang tu lidi si. Wai kau silo, wai kai silo. Kuina la, nang kupai ra. Mai ra me.